Governu haloot ona restus mortais mártires 2000 resin husi postu administrativu Atsabe, munisípiu Ermera. Governu liuhusi Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál hamutuk ho CCLN no Autoridade Munisípiu Atsabe, tersa ne'e haloot ona urna 900 resin husi mártires 2000 resin postu Atsabe nian, iha Semitériu dos Heróis da Pátria Fatuquero, Railaco. Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro, Oan Soru, hateten, restus mortais sira ne'ebé haloot iha semitériu ne'e, la'ós mártires hotu ne'ebé mate durante okupasaun Indonézia, tanba iha restus mortais balun família rasik mak haloot ona, maibé sira-nia lista sei taka iha semitériu ne'e. Família ne'e la'ós ida rua de'it, barak tebes. Ita-boot sira hatene, ohin temi iha notisiáriu balu ne'ebé ami informa sai ba, hamutuk restus mortais ne'ebé iha ne'e, 5244. I ohin ne'e parte dadeer ita hakoi hal tau ona, haloot ona 480, orsida parte loraik 480 tan, aban sei hakoi tan 600. Foin bele kompleta 1600. Ne'ebé ida-ne'e maka agora daudaun atu haloot. Agora, restus mortais sira mai iha Jardim dos Heróis ne'e la signifika família tomak ninia restus mortais ne'e, ninia família sira mate funu ne'e, nia restus mortais iha hotu ne'e. Balu mai iha ne'e, balu família rasik hakoi tiha ona. Maibé liuhusi sistema baze de dadus ne'ebé iha, aban-bainrua sira-nia naran ita sei rekolla mai tau hamutuk iha fatin sira hanesan ne'e. Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera prefere restus mortais mártires munisípiu Ermera nian, ne'ebé família haloot ona tenke lori fali mai haloot iha semitériu, maibé ne'e tenke konkordánsia entre família ho CCLN. Balu iha hakoi iha uma iha, mas agora sira ne'ebé mak tama hotu ona ita halibur ona desde uluk kedas veteranu sira halibur iha ita-nia monumentu, maka kuaze 5000, ne'ebé atu lori mai ne'e agora. Agora, serimónia ne'e ita hatuur ne'e, ha'u la hatene se sufisiente para tau 5000 be, saida? Urnas ne'e hotu ka lae. Tanba ha'u haree fatin ne'e, maibé ha'u haree hanesan ministru iha hela programa, pode ser ke se bele alarga tan, para atu akumula hotu. Se no kazu la bele akumula hotu mate-ruin sira-ne'e. Mas ita iha ona fatin ida dignu para haloot sira-nia urna sira. Ne'e depende ba konsellu de veteranu sira kuandu deside dehan tenke hasai fali, sira hasai fali sira-nia ruin lori mai ne'e. Tuir ajenda governu hamutuk ho CCLN, autoridade lokál no família sira, sei haloot mós urna 600 liu husi mártires 3000 resin, ne'ebé mai husi postu administrativu Ermera Vila, Letefoho, Hatulia A, Hatulia B no Railaco. Agostinho da Costa, Marcos Xavier, GMN.